Pethape kümtsü lau tsülani. Wovekeu pine dolo no huthu no, Simtsa ye Sim grammar qokphe lu akeu lo, ningu no atughushi akiyathi alphabets ghili ghalvai. Ningu ishi ye tsalho, vowel ghili ghani. Ije kümtsü pelo atughu lono ashikha kutolo jutsü peni shani eno, pulo kinimi ye like, subscribe eno share shitsü peni ke khani juani. Ningu hi qokphe lu ighi akeu, akiniu. Simtsa lono tsalho ishi piani, kimiyemtsa lono vowel ishi piani. Ije ningu hipau küpasüghi kaghi longhi kümtsü pelo amlu tsütsü peni shani. Tsalho hipau, vowel hipau ye kukeno kümtsü ithani. Ikemu nilchini za tsau kitila paghola kta kihu tipau kiqini no ningu qo peni shani kihu. Kümtsü pelo ishi nitsü peni shani. Akiyathi khikhi no piphe kelo akichi lono atuthu ipeghi cheni keno tipaqo pe tsalho ipi cheni. Ije ti ningu no piphe kelo ti a, e, i, ishi, yala anki kuju khavena mu piphel jipu, hi alphabet hipaqo ye tsalho, kimiyemtsa no vowel ishi penje. Ije ningu hipau ju lo, kyo lo, kimiyemtsa lo ye vowel pungu acheni, ikemu ni Simtsa lo ye vowel tsügho acheni. Ije akütsügho, vowel akütsügho hipau ye kitila akipighola, kila paghola kta kimiye mingu no, pa ye akichi lo chikmo pa ankiu ghi athu ipeghi nani hiye. Ije ningu shi pa pe küpasüghi jushi kichogho lo kilo. Hili hi vowel tsalho tsügho akeu lo ishi ani ningu no, akiyathi phikelo no, akiyathi tipau Simtsa no kishi phinani jeno ti A, B, C, D tipau ningu phithivai. Ije ishi hipau lo ye tsalho ishi paghola phinani. A, e, i, o, u, ü. Ishi lo kilo ti hikpi akichiu lichi no athu shani jocho. Pino ashekha, ipi ati ya ahu ina kha video ta ahu kungu nga kho ishi kila phi bila isa pino, ishi la ya akichiu ya thu kila chi pino ni angiu pachi no athu sha pino. Ishi piani tu hipau gholo ishi pilve pini shani. Isha yini ngo, hipau ye phi demo vepu, vejo ya zu cho vini ado ve khamu vini keghono. Tsalho kiyathi sü no atsa ipeghi chekeu, kicheki piya hami hitoyani. Ike tsalho sü no atsa ipeghi chekeu hipaqo ye ajeli kutomo lo nani. Ike a hipau lo ye BA, DA, HA, KA, LA, MA, NA, PA, QA, SA, TA, VA, XA, YA, ZA. Ike hili hina kümsala ye BA pela ye ina ba. Maye kuchale ina hishi pismo vya de kushon mu hili atsa ikui khiji ave cheni Simtsa lo. Hipau Simtsa lo jik mo kuno kuno tsala mu intonation. Pipku pipkhidiu, tipo, ajukto machino, ba, ipiumu ipegani, ba, ipiumu ipegani, mom kümsala kane ye, ba, ipiumu ipeghi velviti ye, ba, ye khadi mu kümsala ye. Ke tipo luna ina, vejo ti spelling keep ve sanje tono ti. Atsa ipegadi, tipo ye pismo ven kong, ajul kumza plan jong no. Ije kiche kipiye kümsü jala ye. Hihi tsalho kiyathi sü no atsa zumla lakeu lo, hihi a sü no mla lakeu. Ye tipau lo ye, khakhu ye qa ani. Akiniu no, pa ye aki kha ani. Ina kughong no hilihi, hiji jhanjimu ina kughong no, Q ngo X kmal veni pa ye, ningu no, alho ye lo timi kutomo hipau lo kibang kiani. Timi khaghi no atu akiya thighi likha jela timi khami no ivilo, Q ngo X kuma ye kishive ja Simtsa lo piche keu ghola ishi pa. Jemu Q ye Q, X ye X ye. Jemu hili hi ye keu ghola kümsala ningu no, kheto nye mom keu jela kheto ishi peto ishi jela ye ningu no Q lono oje buza lono khaghi ye tishi ke lono peghiva je jemu te ningu no akivishi Simtsa phi ye keu tipau. Takla yami phi zu no inahu no, tishi rivetino je thoni ngo tipaqo ye Q ishi tipau kitashi luve pe yegho na lo nani, inya akchu lo nani, kiche kipe tsini keu nini ye Q ngo X lo pashi no kipe, kiche kipe tsani no hipau no akivishi thiktashi lo pinshani. Akiniu, e, ishi hili a ghili kugha vete, e ghili kugha ni. BE, HE, KE, LE, ME, PE, TE, sorry, QE, TE, VE, XE, YE. Ishi ani. Ikela ye kicheki pi hitoi pe ani. Pa ye a qe qe ani. Timi khami ye hili hi qe hipau pesü QHE ishi lo tle te te qe. Kumza khe de ju. Ipna jimu khe. Khe, khe ngwa khe, ishi pyoto mum keu, ishi pyoto ju po pesü na, QE ishi mtsum shi hipau na, ishi kubang mo ku yevle pin shani. Akiniu na. Iza ino kuhono hili hi I, iza timi na, iza ishi ye khachi nimu hi ye, I ye te kimiye mtsala I, ipela bakta shi, ishi pyoto ju te ono, I ishi bakta shi ye nani. Iza ye Axone khe ani. Axone ningu nishi axone, beve pu, athinya bine pe khe, apa shinke ulo tle khe che ju. Tibo pe khe. Ike hipo ti, Q ngo X ma hini kuthashi tlive pin shani. Ningu hipa shelo. E ghili kani. D E H E J E K E L E M E N E P E Q E T E V E X E Y E. Kicheki pi hi toi ani. Aza no apa to ju amlo qi acheni. Timi khami hili qi, ipti hipo pesü na Q H E ishi khami tishi ye pimi vecheni mu claim te te qhive ju. Q H lo, Q H pe te qhive ju panje. Ikim Q E Qi. Amlo qi ve ju panje. Akiniu, niye askhu xi ani. Niye askhu xi ani. Lai. X E xi ani. Nongno ite hi ativishi vethamla namu ita hipo juide, juide, jela ya ativishi vethamve nani. Ite hi O. B O D O H O J O K O L O M O N O P O Q O T O W O X O. Hipau ye O ye te kimiye mu ngo, nisim ye te atholu ni pen ye, yem kiche kipiye hito ye ani. Itimi qo no ani, ba qo ani. Q H O kumo jo te qo. Qo panje dimu Q O, ilo pai te qo. Akiniu, axathi qo chulo. Lai, ike hem kubang kebu chulo ka. Isha ye U, U hipo ye, achi ishi kila ishi, kushu ashi choje donu U ishi pinan ke te, niung no. Kimiye mtsalo U pi akeu pesü no U ishi pi akeu. Yedi B U F U H U J U K U L U M U N U P U Q U T U V U W U X U. Ye kiche kipi hito aniu. Inoto ye achuo qu ani. Q H U kumo ju. Q U. Qu, ipkimu lo awu qu pela tili hei lo na kimu hi qu ju, achuo qu ju, akia lu shoksu na achuo qu phe ju pani. Akiniu no, akhine hukum qo velo. Ini hili hi, hukum qo hipu ye, khavi ju ghi shivan kimu, hili hi X U tipau ye palchi peghi keu dua cheni kemu, teni nguno atsa jomla keu lo tinu ni peghi vena ye kemu, kati kiki kiu lo mpe thalva keu pu, pesü no ithik ta shile pin shani. Iteni ngo, hipo ashekhau shighi, NG, tsa lo dolo ta ashekhau ye ti ng ke, ye ti ni video to hino ngo tap kap sap no pimla je me gha ye, ahuku nga kho kile shi, ishi aphimla sap na, anki kiu a pachi gha thu shighi, NG. Ng, ishi pin shani je, K ng, L ng, M ng, P ng, Q ng, S ng, T ng, V ng, X ng, Z ng. Ija, ibo luna tsa jomla phela ju ye. Asü, hili hi, ng, sa nyo asü na yo. Asübo sho sü, ija la ye sho sü, asübo sho sü, hihi, ipeghi la ankeu pa china athu ipeghi ani kumo. Qü, akuhu ikuma ye, ng, kumo vide kumo, akikila shi, kusho shi chwanyu, akuhu qü, la qü, ipi chala kina ki, ü lani, ilo ani. Akiniu, asübo xü ani. Thu asübo xü süvidi xani de pani de. Asübo xü ani. Ye, Ü, hipa gholo pi thanani. Ye, kübang mo pu, him hi lau ye, simtsa ye chala, Ü ngo U kuma küta shi ye, pi pa ka pa de, kum kübang mo pu, mtsüm she, pi phe vena. Ike mu di, kümtsü lo u chi pe thapa ghi pe ye, akivi shi, sümtsa thivi timi ye tili phek bang ve chen ju, hipau ghi akhu ta shi pe thapuna, alo kuthu de küta shi, yo ve pen je ti khunju ani. Hipau lo tsalho, ti tsalho ye tini ngo vowel pan ju. Tsalho lakhi kini lono atsa ipeghi chekegho hami. Ti kümsü la kimiye mtsa lüghi, E momu I, tipaqo ye teta lakhi chena atsa lhoi piriven, word ti piriven shila, ye ti to yu, niu Sümtsa lo ghi ani ye. Ide de di, a lhighi, ye tsa pe de, a. Tishive, yes panje, momu alo, la, alo panje, a. Momu kini lono ipeghi di kin, kunga, place ipi ani je. Akiniu na, A, E, ai. Ide de kunu pa ye akilo ai. Ishi pani lai. E, A, I. Te ai, A, I niu no lo choju, ai. A, O, ao. Ao, ao pe amuju, ao pe amuju. Athi, ana rice panje. Ao, ao zi ishi chen sab niwa. Ite ao po panje. A, U, ye au hen. Geti ishi tsalho lakhi momu kini lono atsa ipeghi viche ki hipau ani, kiche kipi ye. Hiye ishili tipiva kimghe tini uno, mtsümshe ithivini ke uno, a lono, tishini thono, la, ningu chipcheni, tishini thono, ishi pcheni la, momu kivilo, ngono, akhlo khini, ishi pcheni she, titi, tipo, kiche kipi hito ipeghi lani we. O, tipo shelono, Inoto ye akilo ai. Lai. A, I tipau no, ai lo chuva, ishi pani. A, O tipau no, ao shesüvelo, ishi pani. A, U, au pekhelo, lai. Te kübanga mo lai. Acha ishe ye ta, huli hi ningu no, ti, hili hi kümsü la ye W hipau ye pa ye tsalho. Kimiye mtsa la pa, kimiye mtsa la W ngo Y hikma ghi vowel gholo khami ye tipau he, hesasü ju count shi sü kha ju ti shi chen je. Hipau vowels khani le ye tsini ani pi khami ne, akirthim khami ne chip cheni. Ikemu kha ye exactly ningu te ka homo vini. Ikemu ni Sümtsa lo ye W hipau ye tsalho lo vowel lo kha je. Ikemu hili hitim na kübang ve chen ju. O, W, ipi ate ow, la, yours. Ishi pani, ikemu kono O, U, ipi ne tino ou, your hand, la. O, A, ipi ate te oa. Your place, oa, la, ngujini, ishi beautiful sa pani, oa, la. Ke kiche kipi ye kion mo, hiye o kaku. Lai, te kübanga mo lai. O chopo lo, lai, O, U ngo O, W po ithik ta shilbini. Oa, oa lo ina khoi ngo velo. Lai. Isha ye itaghi u, u lono, ishani. Aphi u keu, we u. Ningu hipau ye tsalho hupau do ye, kakhiva pui te ye, tsalho lakhi ngo kini lono, atsa ipeghi chichi tipau ilikhani hono ngo ti, mumoi kübang ilo rive ka sa ju, tsalho pesü no ti, tsalho lakhi momu kini tipau no ti, atsa word ipeghi chichi tipau ilikhani ni, hihi lo ghani ju we. Ke ti u, u lkhighi ti ye atsa ipeghi ati, pe ani bu sho je, aphi u keu, la. Aphi u keu tipau ye u ishi pcheni. Hu la u keu tipau ye W, U ishi na ju tino u W lo keu tino u keu gwe na go lai tipau pe ani ju. Ke timu u lkhaghi pe te te u keu panje aphi u keu lai. O, U, A pa ye aphi ua lai. Ishi pe ani ue. Panongu aphi ue, lai, tete Sümtsa lo ti kübang kipu khani shilai. Kiche kipi lo ghi chowe. Aphi küzü u velo. Inoto ye aphi ua. Inoto no aphi ue. Chole. He kübang amun shilai. Ije ti ningu. Hi tsalho. Hipau aki vishi vetha kütho tolo vepa ye, atsa jomla ntu ye hili hichikhe chile ye sümo namu. Tipau pesü na, ningu hipau juide, juide puna tsalho hili ka vepa ye ningu ite, hipa shele itaghi akiniu, kiu ghola na kishi itaghi atsa jomla uchenje na ningu akiniu lone itaghi ghal ju shi nani, kibeghi ningu oche na ningu na grammar la. Kiu, kümsü jala ye, noun ye, kukela, kukela pi aje, kuna khanje, kümtsü Sümtsau no, aje kupe pa khanje. Ija she shi no, ighono chilo mopu, aghulolo no ilo, nani kihu, itaghi akiniu video ighi mo, kekutolo, khekhulo shi, aghi pin, ke kümtsü lau, shi kimthi tsani, nani kümtsü shi kimthi.